Platt, platt, papperlapapp. Schönen goden Dag, leve Lüüd. Och, ik nehm den Hoot af, nich? Jo, is ja hüüt nich so hitt as de letzten Daag oder letzten Monate. Ik weet dat nich mehr. Mi kummt dat vör, as wenn, hebbt wi monatelang ne Hitt hatt. Jo, un nu is se vörbi, tominnst hüüt. Dat hett en beten regent, aver ik bün immer noch en beten nackig. Jo, dat kann man noch goot utholen. Un villicht kummt ja noch de ene Schuer över mi, von baven, von Himmel, von Heven. Un nich ut de Dusche, nich? Ja, man mutt ja jeden Avend en beten sik afköhlen un ünner de Dusche gahn. Un denn geiht dat ok goot mit 'n Slapen. Jo, na, ik glööv, hier is schon wedder Rush Hour bi mi op de Straat. Jo, weet ji egentlich, dat wi in de 30er Zone wahnt? Un hier is de Höll los. Jetzt in 'n Moment is graad mal wedder en beten Roh. Aver mannichmal is dat hier so as an de Hauptverkehrsstraat. Ji glöövt dat gor nich. Keen Minsch hollt sik an de Geswinnigkeit, oder de wenigsten. De föhrt un föhrt hier von de een Straat to de anner Straat. Un de Radföhrer fohrt mannichmal op 'n Gehweg un, och, ik segg jo wat, hier köönt ji wat beleven. Jo, un mit mi natürlich ok, ja, mit mi kann man ok wat beleven. Un so snack ik hier mit jo denn över düt un dat op Platt. Ja, nülich, ik föhr ja jetzt wedder ok en beten mit 'n Rad. Un do wöör ik in de Fahrradhandlung, in 't Fahrradcenter. Un dor heff ik dor sehn, Anti-Platt. Dat mööt sik een vörstellen, Anti-Platt. Wo wi doch immer Platt snacken wüllt. Platt, platt, papperlapapp. Ja, un ja, ik segg mal ok schon de Gröten an Octavia, de ja so glücklich weer, dat se mi mal en beten nackig sehn kunn. Ja, un hüüt kann se mi noch en beten mehr sehn. Un ok de annern, de geern mal nackig Keerls seht, na, de grööt ik nu ok un wünsch jo en ganz schönes Wekenenn un maakt dat goot un hollt jo stiev un fuchtig. Tschüüs.